कुछ ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है। और कारू दा। हाँ गोपाल दा। और कई भाई? बस बढ़िया साहब। और कस तक आणू? अरे कई कोनी यार, वे लोगों ने गऊं है कि थोड़ा घणा पोर पड़े था कई। कोनी कोनी यार, यार खावा नहीं पड़ा यार। कई बात कर रहा है? हाँ यार। चलो वाह यार। अरे रुको सही, कई जरूरत पड़ी थाने ऐसी गऊं री? अरे गऊं यार, वो वाणा था कि खेत में यार। वाइला यार, वो कल्ला पीत यार। लोग तो सब भिड़ी गया ना। अरे यार, गऊं कई वावो यार थे? फेर कई वावे? लसणा वावो कन यार। हाँ, लसणा में के उंदा भैया ना, कई लसणा भाव रेण रे मारो। अरे यार, लसणा कट मूंगी नी पड़ा है थाने। हाँ, अरे कट नी वावूं मु तो, अरे मारे तो के उंदा भैया ना, कई ठिकाना लसणा भाव रेण रे। या तो हगरो हड़पड़ वई जा के पासो यार। लसणा वावो। गऊं ती तो लसणा कट नी पड़ेगा, बोलो। अरे, रेवा दो यार थे यार। अरे यार, मारी बात तो मानो, अगर लसणा पड़ी जा तो मारे खाड़ा मार जो थे। अतरो कॉन्फिडेंस है के था? हाँ, अतरो। तो रेगा मतलब भाव, थाने विश्वास है? रेगा, परफेक्ट रेगा। ए, हाँ। गऊं ती तो नी पड़ेगा के? कट भी नी। न विगा री निकरे कतरी? अरे तो गऊं ती तो ज्यादा निकरेगा अभी लसणा। ए। हाँ। ये सही कह रहे यार थे? हाँ। वाजे विगा खांड तो वाइस लूँ यार। अरे रुको, रुको। बीघा री कई वावो यार, 4-5 बीघा री वावो के। अरे नी, नी यार, हगरे पर 7-8 बीघा तो कुल जमीन है, बोत वई जा मारो। अरे नी, वो यो का बात तो मानो। रेगा सही भाव रे, सही भाव में रे। भाव रेगा, विश्वास तो करो, थन थानन का इधर खाड़ा मार जो थे मां। गऊं ती तो नी पड़ेगा के? नी पड़ेगा कट भी। वाह जी, जी, यार थे नी मानी रहा तो वाइन देख ला हल्के। हाँ, वाई लो थे, मने नी ढूंढता फरो, देख जो थे। ढूंढता फरो? हाँ, इनाम देवा ने नी ढूंढो। हाँ, हाँ, अच्छा, भाव रेगा तो, हाँ, हाँ। खर्चो पानी करनो पड़ेगा। अरे बिल्कुल, खर्चो कां नी करांगा यार। खूब खर्चो करांगा, घबराओ मत थे। वाह जी, जी, आऊं, मु लसणा चोपाड़ तैयार करूँ कर, बिजारो, बिजारो। हाँ, हाँ, धापुड़ी। अरे, तू एक दाण लसण तो वेचवा दे। एप्पल कई, सीताफल देवाड़ दांगा थाने। हाँ, वो मोबाइल, मोबाइल। कण देरी बाई ना ठोक। ए, आई, आई, आई। टणा मरेंडरा, मांगवा वारा घर गुंदी रहा, तू यहाँ पड़े तो को का रे? गधड़ा पति आरोटी रहो यहाँ। अरे तो मांगवा वारा घर गुंदी रहा तो यार, लसण वेचीन दई दो के? कतरी लसण अपने? गरीब आ गया अभी। तारी बाई लसण वा 400 वकी री है। 400 कोनी, कई दिमाग खराब है कई? हाँ, 400। करम खोड़ले, कण के रे सारे लगड़े ने हगरा खेत में लसणा ओड़े दी ने मां ठोकी दी मारी। घरे आई मत जाजे, तारा हाथ पग काट लाकूं, हाँ। करम खोड़लो। 400? अरे बाई ना सुधीर, तो वो तो कह रहे तो नरी क्या लसण ने? हगरी मणा मां ठोकी री मारे तो। घरा भी घर ते नी बैठ रहे, मां ठोकूं। हगरी लसण वाली दे री, मां ठोको, तो फिर करो गऊं ती तो लसण पड़े नी। लगा दे यार मैंने। इसकी लगा पड़ा। हेलो। अरे कटो। अरे हाँ, हाँ, कारू दा बोल रहा क्या? अरे तो मैं कई रो थो के वो कई अपने लसण गुरु इनाम इनाम री बात हुई थी ना अपने। हाँ, हाँ, तो इनाम लेता आया नी यार, कंप्लीट है तो यार थाने। सब मांगवा रहे, फिनिश कर दे सब, फालतू भाई, थाना भैया यार। आज तो थाने इनाम भी ले जाओ, आई नी यार, पार्टी वार्टी कर ला, पूरा आई जाओ फटाफट। अरे पार्टी तो दांगा, पर इनाम अलग है, इनाम स्पेशल राखी मेल्यो थाणो, कंप्लीट। वाह जी, जी, कई अबार आई रहा के फिर देर ते आओगे? हाँ, वाह जी, जी, अबार आई जाओ, फटाफट आओ। आता रो, आता रो। आया। हाँ, गोपाल। हाँ, आया, वो, आओ यार। और कस्तर के भी लसणा? अरे, मजा आई गयो लसणा में तो, आंदा बूट। मजा आई गयो लसणा में तो। तो मैं तो किदो थो के अरे, लसणा ने वावे। यार, वाकई में था यार। हाँ, तो थे इसके कहीं। लिए नहीं लसणा भाई। हाँ, तो फिर थे इनाम रो कई रहा था ना? हाँ, आई नी, इनाम तो दांगा, इनाम देवा में तो तेड्या थाने। अच्छा, हाँ। दो नी। इनाम तो दांगा यार। तो ऐसे करो, तो आंखा मीचो। हाँ, आंखा कां? अरे, इनाम लेणो के? हाँ, तो लेणो, तो आंखा मीच ला है। हाँ, सरप्राइज है, आंखा मीचो थे। हाँ, खोल लो, आंखा खोल लो, खोल लो। यो कई है? रुक, यो कई है? रुक। गऊं ती, गऊं ती लसणा बढ़ेगा, कर? यो कई है? नी, गऊं ती लसणा, गऊं ती लसणा बढ़ी। कैमरो बंद कर, बंद कर। गऊं ती, गऊं ती, रुक, रुक।